23 November 2025 khou hei Africa tuang country Ethiopia sapui bam kabam ruina Haile Gobbi sapui tuang bam khou hei seidaw luan ataw ataw swna taliangmei tuang volcano hei pukhay pat the. Mei pukhay pat khou ruina ataw kandihmei guay hei tabui si cho twmei tei luai the. Kabam kathuina mi tuang pary sin di the. Indiamei nunc guay ni ataw hei zip khang thay makna study sw bam tuang the. Tabui si na sw puni chu ni twna India khou hei tiki thu sainggayna samei kiu, mei tuang volcano pukhay pat khou ruina mansei ganv akhatna sina thay e twmei tuang pau thu mak ge, kabu kachai e twmei tuang pau thu mak ge. Kalam thu mei ching tuan thu city khou ruina du tap tapna naipui zaeng khou ruina Haile Gobbi samei volcano tuang ching hei tingkum chinglu kanei bu hu thu thu pukhaylou guat le twna sa e. Tingkum chinglu kanei bu tang hei aseidaw 2025 khou hei pukhay padat tuang e twna sa e. Chinglu kanei bu tui tei angak tuang ni the. Jisu Khrista kandih khou guangmei hei only 2000 years tu gayna di e. Hei sina tingsaeng hak kumna ning bam khou hei 12,000 years hu thu pukhaylou guat le tui tei kanak hakmei tuang pary di tina ni. Mi tuang Haile Gobbi samei tuang bam khou ruina mi tuang ching tuan khou ruina pukhay patmei tuang mei khou bam nuh e, ramei tei taniang bam nuh e, ramei tei ashes azuh hei, gases azuh hei pukauh tamei zaeng hei 14 kilometer pukauh pat re twna sa e. Sam kiu thu mei khou hei kauh thu puk tat kamei hei 14 kilometer tue ti tei plane sam bammei khang suang sini kauh the. Plane sam bammei hei gay thu 14 kilometer tang mak ge. Tiki thu rih tuang plane thu mei khang suang sina sam kauh e, 18 kilometer tu gay phou sam e twna sa e. Heikumhmei zaeng khou ruina aseidaw luan hei flight azuh hei cancel sw kan the. Indiamei tuang flight nganv hei cancel sw ngam kan the twna sa e, gay thu mi tuang area khou kahi nimei guay. Kalam thu mi pukhay pat khou ruina Africamei tuang country azuh ramei tei Asiamei tuang country azuh hei tow ngam the. Mi tuang mei khou hei west nek tu tat mak ge, south nek tu tat mak ge, north nek tu tat mak ge, tiki thu east nek thu tat e twna sa e. Heikumna India tun, Afghanistan, Pakistan, Iran, Yemen, Oman, Red Sea, heikumna Red Sea, Gulf of Hormuz kham khou hei Pakistan le India guang tangna India Gujarat le Rajasthan khou guang tang the, ataw hei Delhi khou pat tang the twna sa e. Tiki thu mi tuang puan ruina India ti hei adih kabulou puni bo twpui ganv khou hei mi hei kabu hak mak ge, ramh sw ni tu hamh mak ge twna sa e. Kalam thu mi sam patmei hei mi tuang mei khou hei kilometer 14 kilometer tu hei kauhna sam pat e twna sa e na si. Heikumhmei ti tei ground level khou namei, ground level khou kai mak ge tu tei ramh sw ni tu hamh mak ge twna sa e. Kauh hak hei sam pat de. Kumna mi tuang mei khou hei temporary de, sam kiu thu permanent na mak ge, sam kiu thu kading khatna kum man na kani de kauh twpui zaeng khou ruina. Heikumna India hei pat hian de, kumpui zaeng khou ruina ataw China khou guang tang da the twna sa e. Mi tuang mei khou hei charin baram kauh kauh tuang the, mi mei khou hei. Heikumna ataw hei China khou nganv hei flight sapmei tuang problem hei nai the twna sa e, mi tuang zaeng khou ruina. Mi tuang mei khou hei adih kha bo twpui ganv khou hei 100 to 150 kilometer per hour samei kabak kiu thu, khwang khat khou hei kilometer 100 khou ruina 150 tu hei khapna tat e tei mi tuang mei khou hei. Heikumna aseidaw luan mi tuang volcano pukhay khou ruina Afar samei tuang region Ethiopia khou hei peyna kabu the twna sa e. Heikumna Afar tuang region khou the mi tuang volcano pukhay patmei ni. Heikumhmei zaeng khou ruina mi dingdeng khou bammei mansei azuh thu kabu the, samei kabak kiu thu kabu kachaina wounded sw e twna mak ge. Tiki thu mei khou hei kauh thu puk thau na taniang gansak thu dakei tei kandihna khou heikumna khuruna khouna ni sw the. Kumna timik pum hei daily life azuh tei ni sw katuaklou the. Medical team azuh ruina kaniw ta kha khang guang e twna sa e. Mi tuang volcano ruina Indiamei tuang flight lu khat bu tu hei cancel sw e twna sa e. International service ta bammei New York khou ruina guangmei, Newark khou ruina guangmei, Dubai khou ruina guangmei, hei guay hei cancel sw e twna sa e. Heikumna Indigo le Akasa Air hei guay cancel sw the, kansak ruina cancel swmei phaan tei divert swna kabam baihna dulou linna sw e twna sa e. Heikumna Delhi khou naimei tuang airport, Mumbai khou naimei airport, Kochi khou naimei airport azuh ni peyna sw katuak the twna sa the. Delay peyna sw the, mei tuang volcano ruina. Ethiopia, Africa khou pukhai patmei tuang volcano tuang mei khou hei India khou first swna tabui twn guang rei cho ta pi gan khou e. Rajasthan khou guang rei tei, Punjab khou guang the, heikumna Maharashtra khou guang the, Haryana khou guang the, heikumna Delhi tuang area khou guang tang e. Tiki thu, sei ngai liangmei thu tabui cho ta pi gan khou e. Mei tuang mei khou azuh hei pat bam sini, kauh lang tabui zaeng khou ruina India mei tuang puan thu tii phuam nuh mak ge. Hei the ground level khou, ground level samei thu na khou aniw thiu ra ra pa khou, laa taw nimei tuang chaeng khou guang mak ge. India mei tuang air quality index hei peyna kauh tuang the, 400 hei tang duan tuang the. Tiki thu mei ta khat sina effect sw mak ge. Kumna India khou hei volcano pukhai nuh pui bam nai dai? Ataw taw active swna bammei nai dai? Yes, nai de. Tabui bui twn cho ta pi gan khou Andaman and Nicobar Island khou e. Heikumna mei tuang volcano pukhai pat ti sini India mei guay thu kabu hak ni thu mak ge, kalam thu island khou de. 2017 le 2022 khou ni pukhai pat de, tiki thu ramh sw mak ge. Tabui tuang lam cho Andaman and Nicobar Island lungc khou ta pi gan khou e, Barren Island twna kauh e. Mei na mei volcano pukhai nuhmei tuang peyna nai de, tiki thu kaniw thu active na mak ge, kaniw thu dormant de. Heikumna kandih khou hei volcano pukhai pat khou ruina theiga liangmei tuang history khou hei nai bo ta pi gan khou hei, number one khou thu 1815 khou hei Indonesia khou hei volcano pukhai pat ti tei. Mei tuang ching but zai ruina Mount Tambora twna kauh e. Mei tuang Indonesia khou naimei tuang Mount Tambora hei pukhai pat rap pi gan khou hei, mansei azuh swruai kan ta pi gan khou, 71,000 khou ruina 2,50,000 tu gay hei thei e twna sa na si. Mei tuang volcano ruina tsunami tii pat the, tulou zunglou mak khe, heikumna mei tuang mei khou ramei tei taniang azuh hei dat key the, kumna climate change pou e guang e twna sa e, mei tuang volcano pukhai khou ruina. Heikumna mei ganv khou ti hei summer mak ge tei, tingsei tan, chu tan, 1816 khou hei mei tuang volcano pukhai pat khou ruina, heikumhmei zaeng khou ruina ramh hei ringc key nuh makna, puling pula ringc key nuh makna, peyna ryanra rou e twna sa e. Kumhmei zaeng khou ruina 71,000 khou ruina 2 lakhs hianna thei twna sa na. Khat ruina 1883 khou hei Krakatoa samei tuang ching khou volcano pukhai patna, hei kan Indonesia khou de, kumna 36,000 hianna thei twna sa e. Heikumna akhat ruina Mount Pelee, hei tu Martinique khou 30,000 tu gay thei tu te. Heikumna Colombia khou ni kum kan e, Japan khou ni kum kan e. Akhat ruina mei tuang pary hei peyna zianmei tuang akhat nai, samei ki thu Italy khou hei 70 AD khou ching but zan ruina Mount Vesuvius twna kauh e. Mount Vesuvius samei khum khou hei kaidai peyna nai tuang. Kaidai samei tu city dai daimei nai tuang. Mei city zan tabui kauh bo ta pi gan khou hei, Pompeii nai e, Herculaneum nai e, Oplontis nai e, Stabiae samei tuang city azuh naina, katun ta lungcna bam tuang e tei. Tiki thu mei tuang Mount Vesuvius samei ching, Italy khou naimei pukhai pat rap, mei tuang taniang ruina, lava ruina, mei volcano khou ruina patmei tuang mei azuh hei, heikumhmei dui azuh tu ruina luangc key tabui tho, lungc pinna, kairuang azuh hei lungc pinna, city azuh lungc pinna, mansei ganv ching tam lu du gay thei kan e twna sa na. Tiki thu mansei theihmei tuang exact sing tu thay mak ge, record mak ge, kalam thu mei hei peyna tingsaekmei tuang pary di the, 79 AD tuang pary di the. Mei tuang volcano pukhai pat khou ruina theihmei tuang pary hei charyn tuang ri the twna sa e. Sa sina sa bam da ni mak khe twna sa e. Kala angakmei tuang thow duak de. Gas khou ruina theihmei, ramei tei changlang khou ruina theihmei, ramei tei kazat kazat khou ruina theihmei nai the twna sa e. Kandih khou hei volcano pukhai taliangmei tuang area hei peyna nai. Number one khou thu Ring of Fire twna kauh e. Ring of Fire, Pacific Ring of Fire samei hei Pacific Ocean daeng, ding daeng khou naimei tuang country azuh, mei lungc khou naimei tuang island azuh hei nunc guay ta sa tuang e. Pacific Ring of Fire samei, mi khou ti tei volcano pukhai taliangmei hei 75% tu gay volcano pukhai bammei hei mei tuang bam khou the twna sa. Akhat sa kamei tei Indonesia khou thei gay riang e samei tei ni, khou Indonesia ni kazauh the, Japan ni kazauh the, United States pou kazauh ngam the, mei lian lian naimei tuang country guay the twna sa. Heikumna volcano pukhai pat nuhmei tuang bam hei 130 nai tei, mi bam khou. Kaman sw liangmei thu tabui bui twn cho ta pi gan khou Mount Fuji the Japan khou, Kilauea the Hawaii ta bammei tei ni, USA khou, khat ruina Mount Saint Helens, Washington, USA khou, heikumna mi hei 1980 khou pukhai pat re twna sa e. Khat ruina Mount Vesuvius, Italy khou hei guay the. Hei guay ni ta thunc ku the. Zauloumei khang tei.